Bâ'-bâpa' sè è budi, èngghi. Ustadz Hanafi matè'è olar, kopi ta' dhuli kalowar. Tar Sampang nompa' karèta api, ngala' tampar pegghâ' tengnga'an. Ta' ghâmpang mon bâdâ orèng dhujân kopi, kèng mon ta' dhuli kalowar, ma' kaèna nga'-lènga'an. Mon lèbur andi' binè raddhin, kodhu endâ' nyambherri' bâlânjhâ bânnya'. Rèng raddhin bânnya' biayana. Palappana mowana ta' cokop 25 èbu. MS Glow 350. Wardah 450. Apolè Ultima, pakè pelembab, bedak padat, bedak tabur. Pakè krem malam, krem siang, pakè vitamin susu, pakè red jelly. Mon sè budi rowa Viva nomor 4. Ta' osa bedak padat, sabâ' ka pèrèng, tabur, yonges, ya. Adhâ' capo' grimis, nampes beddhâ'. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي حكم بالموت على كل ذي روح من مخلوقاته. اللهم صل وسلم وكرم ومجد وعظم وتحنن على حبيبنا وقدوتنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تغفر بها الذنوب، وتصلح بها القلوب، وتنطلق بها العصوب، وتلين بها الصعوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. اللهم أنت ربنا وارزقنا الاستقامة، وأمتنا على السنة والجماعة، آمين يا رب العالمين. علماءنا الأجلاء وأمراءنا الكرماء وجميع الحاضرين والحاضرات الأعزاء والأحباء rahimakumullah. Sè sanget abdhina amolja'aghi guru kita, salèrana sè molja, Al-Mukarram Rama Kiai Haji Khairul Mufid, pangasuh Pondok Pesantren Nurul Ihsan, Tamberru, Sokobanah, Sampang, Madura. Adama sihhatahu wa athola umrahu. Allahumma. Wa aidhan, salèrana sè molja, Rama Kiai Haji Zubairi Zuhri, Kiai Haji Masyhuri, Kiai Haji Khalilur Rahman, adama sihhatahum wa athola umrahum. Bân sadhâjâ para kiai, para lora, para masyayikh, yang besar tak bisa menyebut gelar, yang kecil tak bisa menyebut nama. Mandhâr moghâ akompol kaulâ para ajunan sadhâjâ è malem mangkèn menjadi saksi abadi, akompol paghi' di surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acabis ka Rasulullah, asalaman ka Rasulullah, nyèyom astana Rasulullah, diaku sebagai umat beliau sekaligus mendapatkan syafaahnya. Allahumma. Aparatur pamarènta, sipil, TNI maupun Polri, kong-langkong Bapak Kalèbun, ca'na rèng Jember Bapak Kapala Dhisa, Al-Mukarram Bapak Haji Mugi Effendi. Hajina taon dâteng. Jhâ' la ghellâ', ra. Ya, ajhuwâlâ cabbhi. Allahumma. Mon bâdâ du'a bhâghus, èngghi. Masarakat Bujur Tèmor nèka napa polè sè èdu'aaghi Bapak Kalèbun, rèng towana manossa sadhisa. Maca amin pahusyu', maca amin pamantep, pasambhung dâ' ka Allah, pasambhung ka Rasulullah, penduduk langit para malaikat mendoakan serupa. Mandhâr moghâ orèng sè hadir è pangajiyân rowa padâ èparèngè tekka hajhât, dâpa' ziarah Mekkah Madinah. Kompak, tapi sayang, kasèp. Akhi lillah wa fillah, Al Ustadz Humaidi Al Haj yang menghubungi saya hadir bâdâ è pangajiyân ka'dinto. Ta' loppa dâ' ka Bapa' Abdul Mukmin selaku tuan rumah, selaku sohibul makan wa makanan, beserta segenap jajaran majelis keluarga, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah. Ta' sadhâjâ kabulâna Allah è malem mangkèn bisa hadir ka pangajiyân. Ta' sadhâjâ kabulâna Allah è sa'at mangkèn bisa nèngalè salèrana para ulama. Di luar sana banyak saudara-saudara kita sè sa'at mangkèn sedang berbuat maksiat. Di luar sana bâdâ saudara-saudara kita yang hatinya lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gherrungnga kerrèng dâri sholawat, tapè masarakat Bujur Tèmor, ènggi? Tenggorokan kita barusan sudah dibasahi dengan zikir. Ènggi? Bhender, Bujur kan tadi? Bujur Tèmor. Bhender? Mon sala kabâlâ. Kopèng bisa ngèdingngaghi rèng maca Al-Qur'an. Ènggi? Ma'rèpat nèngalè orèng-orèng yang berduyun-duyun rombongan bersilaturrahim. Nèka sèttong paparèng dâri ajunna Allah Ta'ala yang patut kita syukuri. Amin. Allahumma. Siap ngajhi? Siap ngajhi? Memori belum penuh? Tarè, ngajhi ghi? Sampè' kol bârâmpa? Sampè' sobbhu? Ongghuwân? Siap? Deal? Ongghuwân sampè' sobbhu? Padâ ta' bârâssa. Sampè' sobbhu apa ta' matonang-konang, yâ, nalèkè? Ta' osa bit-abit, sajjhâm bhâi acaramah. Ènggi? Rasulullah adhâbu, "Tuba liman mata wa matat ma'ahu dzunubuhu." Ontong mon bâdâ masarakat Bujur Tèmor, orèngnga matè, dusana noro' matè sakalè. Anapa ma' dusana noro' matè sakalè, para tarètan? Karena sudah tidak bisa berbuat maksiat. È nalèkana odi'ân hadir ka majelis sholawat, è nalèkana odi'ân aberjuang adukung para alim ulama, è nalèkana odi'ân punya sebagian harta disedekahkan di jalan Allah, bângaseppona èsalamettèn, na' potona èsadekaèn. Saèngghâ nalèkana abâ'na matè, dusana noro' matè sakalè. Sè bâdâ kucuran dâna akhèrat, ghânjhârân pagghun cair. Artèna dâ' remma calaka' mon bâdâ masarakat Bujur Tèmor Batu Marmar, orèngnga matè kèng dusana ghi' ajâr-ghâlâjâr. Orèngnga matè, kèng dusana ghi' ajâr. Dâ' remma èkarepaghi, nalèkana odi'ân ta' toman jhâk-ngajhâk alako bhâghus, ta' toman alanglang alako jhubâ', mala jhâk-ngajhâk alako jhubâ'. Conto, Bu', kaulâ biyasana mon pangajiyân bânnya'an muslimat, ta? Alhamdulillah, nang Bujur Tèmor bânnya'an muslimin. Ènggi, ngara bu'-embu'ân bânnya' sè ka Saudi ngara. Shallu ala Nabi Muhammad. È Jember bilâ kaulâ mator, "Ma' bânnya'an bu'-èbu'ân, yâ, ma' bânnya'an muslimat, ta? Pa'-bapa'an kamma nèka, ma' bânnya'an bu'-embu'." Tèng bâdâ sè nyaot, "Bânnya' sè randhâ, Ma' Kè." Kaulâ nyaot, "Makè bânnya' sè randhâ, engko' ta' adaftar, jhâ' wa-towa kabbhi rèya. Kadaluwarsa, expired." Saporana, mon ta' èghâjâ'â, stres dhâggi' nèka. Èbâlina polè ènggi, ontong mon bâdâ rèng matè, dusana noro' matè sakalè. Calaka' mon bâdâ rèng matè, orèngnga matè, dusana ghi' ajâr ghellâ'. Dusana ghi' ajâr ghellâ'. Ngoca', "Cong, la ta' osa abhâjâng, ghi' ngodâ bâ'ân." Abhâjâng mon la omor 75 la bilâ. Atoro' ongghu ta' abhâjâng. Orèng sè ngoca' ghânèka matè, para tarètan. Sè èajhâk ta' abhâjâng ghi' odi', kan ghi' mèlo dusa ghânèka. Maso'? Maso'? Bu? Bu? Bâdâ rèng soghi neng Batu Marmar Pamekasan nèka. Panakanna entar, "Bi', apa ni? Jhâ' bi'-kadhibi'i ra makè soghi. Èlmona patoron ka panakan rèya." Mangkana, "Yâ, makè engko' padâ terro soghi kèya." "Padâ ramma terrosan?" "Yâ, ajhârè." "Andi' modal bâ'ân?" "Andi'." "Yâ, mon pancèn bâ'ân ghi' terro soghi enga' sèngko', yâ, carana obâ, jhâ' paggun nga' jiyâ. Mon paggun nga' bâ'ân jiyâ alako, yâ, sampè' kiyamat du kalè ta' ghi' soghi." Bânnè kiyamat sakalèyan, sampè' kiyamat du kalè ta' ghi' soghi. Mon parlo, sampè' kalagghu'na kiyamat ta' kèra soghi bâ'ân. Ghân arè Sabtona. Kiyamat kan Jum'at, ta' ghi, Pak? Dhimon kalagghu'na kiyamat kan arè Sabtona, ènggi. Mandhâr moghâ bânnè Sabto lagghu' rèya. Ah, iyâ. Ara tèdung, yâ. Tagentos sè è budi jiyâ marè. Yâ, mon bâ'ân terro soghi, jhân majâdhi'ân. Bân narèn bâ'ân, yâ, mon alako, pacakang aghâbây bubu, èssè'è tèkos, bilâ maotang 1000, kodhu mabâli 1500. La! Bâdâ? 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 Ghi' odi' orèngnga dâteng, toju' bun dimma? Sè mabudu' pèssè matè, la, ènggi? Sè èajhâr ghi' aghulujur, tarètan. Orèngnga matè, dhusana ghi' ajhâr ghellâ'. Paham? Mandhâr moghâ sadhâjâ sè hadir è sa'at mangkèn èdhâddhiyâghi orèng sè husnul khotimah. Nanda Rumsiyah, pottrana Bapa' Abdul Mukmin, bân sadhâjâ almarhumin almarhumat, ènggi, sè ampon sèdhâ, mandhâr orèngnga sèdhâ, orèngnga matè, dhusana noro' matè sakalè. Allahumma amin. Para bapa', bâdâ pepatah mengatakan, "Gajah mati meninggalkan gading, harimau mati meninggalkan belang." Masyarakat Bujur Tèmor matè meninggalkan hutang. Bhender? Bhender? Salah. Gajah mati meninggalkan gading. Paham sampèyan ka pidato kaulâ nèka? Nèka pidato kelas tinggi nèka, nah. Gajah mati meninggalkan gading. Ènggi? Harimau mati meninggalkan belang. Manusia mati meninggalkan nama baik. Mon bâdâ rèng Bujur Tèmor namen jhâghung, maka bhâkal tombu. Mara tolongè. Mon bâdâ rèng Bujur Tèmor namen cabbhi, maka bhâkal tombu. Namen bhâbâng bhâkal tombu. Namen padi bhâkal tombu. Namen kembhâng mawar bhâkal tombu kembhâng. Tapè lamon namen kembhâng co'-temanco'an, bhâkal tombu kembhâng, bhâkal tombu kembhâng co'-temanco'an. Dhigala kebaikan sè ètamen, maka buwâ sè èpettèk pagghi' bâdâ è sowarghâ. Ènggi? Tapè mon bhârâng jhubâ' sè ètamen, buwâ sè bhâkal èpettèk pagghi' bâdâ è narâkana Allah Subhanahu. Bapa', Ibu', Bu', Bu', Bapa' ta' osa iri, ghi, ma' embu' malolo sè èolok bi' ma' kaè. Jhâ' bâdâ è budi, wa'. Bânnè sanèka, Bapa', Ibu' ka'dhissa' mon ta' èajhâk abu-dhâbu. Mon kèyaèna nèka sè apidato nèka sistemnya adalah monologis, tidak dialogis. Dhu, apa bâ' ngartèya rèya? Mon kèyaè nèka pidatona nèka pas para tarètan kencèng ta' èajhâk abu-dhâbu sè è budi kassa', mon nyama muslimat nèka ta' polana è Jhâbâ, ta' polana è Madhurâ, panyakèddhâ kencèng komat. Coba pon sampèyan, ustad sè ka'emma bhâi, kèyaè sè ka'emma bhâi, pas bu-ibu tidak disapa, èngghi, wuh. Komat panyakèddhâ. Napa panyakèddhâ embu' nèka? Lèma' enga', enga' capak, enga' cèpèk, enga' copok, enga' copor, enga' cepper. I'm sorry, my brother. Excuse me. Understand? Understand? Ladies and gentlemen, rahimakumullah. Bâjâ' kanca jhâu Jember. Wanita itu ada tiga. Wanita suasana, wanita singgasana, wanita pembawa bencana. Kèng sè tello' nèka ta' èkabâlâ'â mangkèn, èkabâlâ'â mon la ngonjhâng polè la bilâ. Bersambung, masa kiai kalah dengan sinetron? Masa mubalig kalah dengan sutradara? Masa pendai kalah dengan sang skenario? Èngghi, sinetron RCTI Lintasan Cinta bârâmpa seri rowa. Pas di-budi to'-koto', ma' tao kèyaè, nèngghu kèya ngaraya. Bhunten, kaulâ ta' toman nèngghuwân TV, ma' tao, coma abhârengngè ana' bâdâ è compo'. Kadhâng-kadhâng ta' bhân malem. Kadhâng samènggu pètong kalè. Padâ-padâ dhu' remma, lama rowa. Arè mè' kadhâng odhi kèyaè, Bi'. Dhu' padâ aghi. Yâ ta' padâ, jhâ' rèng nèngghu bi' abhârengngè. Sara'an. Sè èbhârengngè la ngerrok, sè abhârengngè ghi' mandhâli. Pon, sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapa', Ibu', sampèyan mon terro onènga orèng nèka para tarètan bhâghus, èngghi, meninggalkan nama baik. Mon bâdâ orèng nalèkana ghi' odi'in, èngghi, èkarobung bi' ommat, nalèkana sèdhâna padâ èkarobung bi' ommat, bhâghus orèng nèka. Ghi' odi'in èkaroyok bi' ommat, bânnya' orèng acabis. Mènta nasèhatnya, nyo'on dhâbu-dhâbuna, èghâbây parembhâghân, èpadhâddhi rèng seppo. Nalèkana odi'in èkaroyok bi' ommat, nalèkana sèdhâna padâ èkaroyok bi' ommat. Subhanallah. Begitu mèreng ta' ghi' ri'-bâri'in, ghi' nas-ghânassa corona, èngghi. Bânnya' ulama sèdhâ, bânnya' habaib sèdhâ. È Jember nèka, para tarètan, ri'-bâri'in, ya Allah, saarè nèka ta' ghi' tello' ulama sè sèdhâ. Termasuk kaka' dân kaulâ, èngghi almarhum Kè Haji Hasan Huda, kanca dân kaulâ Kè Haji Abdullah Sattarul Uyub. Saarè èkaduwâin. Subhanallah, orèng sè alabât luar biasa. Ojhân, para tarètan, dherres. Arapa ngejjit, yâ? Jhâ' makè engko' padâ takejjhât, iyâ. Habib Thohir, kompoyya Habib Soleh Tanggul, para tarètan, èngghi. Habib Thohir bin Muhammad bin Soleh bin Muhsin Al-Hamid. Nalèkana sèdhâna, ojhân dherres, para tarètan, tapè masyarakat alabbu sè alabât. Kaulâ padâ alabbu, tarètan. Kèng apajungan. Kèng pajunga pas èlang, èkala' bi' orèng, èkala' barokana. Ma' mapan pajunga kèyaè rowa. Èyènjhâm pas ta' èpabâli, tarètan. La èangghep sadâka sanèka bi' kaulâ. Kèng ta' nèng li-bâli jârèya. Dimon bâdâ orèng nèka nalèkana sèdhâna, para tarètan, èkasossa bi' tatangghâ. Tatangghâ aromasa kaèlangan, "Ya Allah, mon jiyâ la matè, sapa sè ngatora tèngka bâdâ è masyarakat? Sapa sè moro ka tang ana'? Sapa sè maca'a rotib? Sapa sè maca'a tahlil? Sapa sè moro ka tang ana' mon jiyâ la sèdhâ?" Mon bâdâ orèng ma' sèdhâ. Ma' tatangghâna aromasa èdhina'aghi, aromasa kaèlangan, aromasa sossa, dia meninggalkan nama baik, husnul khotimah. Ètanya'aghi, "Arapa bâ'na, Bi', ma' nangès cè' dhâddhi?" "Tang tatangghâ, Lè', ra'yatta Pak Mugi Effendi. Orèng soghi, kèng ta' sombong jârèya, muslimat jârèya. Nyapa'an ka tatangghâ, akanca dâ' tas bâbâna. Mon bâdâ pangajiân, Lè', ma' dhâddhi rang-terrang, ojhân terros apajungan, jhâ' ta' dhuli molè. Sakancana molè kabbhi, jhâ' ta' dhuli molè, jhâ' rèng mon bâdâ karèna jhâjhân èghibâ kabbhi. Ma' ta' nyaman di budi. Nèka bagus, tarètan. Kenapa? Kematiannya ditangisi oleh tetangga, kematiannya diratapi oleh tetangga, ètangisi bi' tetangga, tetangga aromasa kaèlangan. Jhâ' sabhâligghâ. Sala sè sakarat patè malem satengnga 3. Èngghi? Ètalkèn, "La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah." Allah. Pesan tidak terkirim. Pengiriman gagal. Kenapa? Jauh dari tower. Paket data sering telat. Sehingga nalèkana ètalkèn, "Allah, Allah, Allah. La ilaha illallah." Bâdâ. Bâdâ. Sè sakarat patè satengnga 3 para' sobbhu. Ghellâ' marè maghrib buru matè. Pas bâdâ siaran, "Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Fulan bin Fulan, Bujur Tèmor, ampon sobung omor." Tarèng tatangghâ pas nyerrèngè kabbhi aghellâ'. Aman Bujur dâ' budi rèya, ya. Aman, tedhâs ngèremmaghi tellor. Arapa? Poko-poko lowang pa'-empa' la, ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Maènga' ka abâ' dhibi', maènga' ka para ajunan. Kita hidup mangkèn nèka bâdâ neng sèttong alam, nyamana alam dhunnya. Ad-dunya berasal dari kata dana yang artinya pendek. Dhunnya nèka sakejjhâ'. Samarèna alam dhunnya, bâdâ alam kobhur, akadhi Ananda Rumsiyah, bân sadhâjâ almarhumin almarhumat dâri kaluwargana Bapa' Abdul Mukmin sè èsalamettè malem mangkèn, bâdâ neng alam nyamana alam kobhur. Samarèna alam kobhur, bâdâ alam polè sè terakhir, namanya alam akhirat. Karè duwâ' terminal, ibarattaghi orèng nompa' bis. Karè duwâ' stasiun, wahai saudaraku, perjalanan kita ghi' lanjhâng. Karè duwâ' stasiun, mongghu orèng nompa'. Masep ma' bis, jhâ' stasiun. Napa? Napa? Kereta, sepur. Tinggal dua bandara. Karè duwâ' bandara sè ghi' ta' èkentarè sareng kaulâ bân para ajunan sadhâjâ, mongghu orèng nompa'. Sè ngoca' kapal, wa' roh. Tepa' ka sè kona rowa. Lambâ' mon bâdâ pesawat ngabbher. Rèng Bujur Tèmor pas kalowar saana' poto, pas acarèng, "Kapal! Enta' pèssèna!" Ma' dheng-ghendhengnga ghâllu mènta pèssè ka kapal. Jhâ' makè sè neggu' mik iyâ kèya lambâ'. Karè duwâ' terminal, karè duwâ' stasiun. Èngghi? Karè duwâ' bandara, para tarètan. Kènga'è, omorra manossa padâ sareng ès batu. Napa? Napa? Omorra manossa padâ sareng ès batu. Onèng ès batu? Èghuna'aghi ta' èghuna'aghi, ès batu ghânèka bhâkal cair, bhâkal aghili, budina lako tadâ' èssa, para tarètan. Omor kaulâ bân panjhennengngan sakaènto jhughân, Pak. Ghi? Èghuna'aghi ta' èghuna'aghi neng lân-jhâlân sè bhâghus, naudzubillah. Ghi? Mon ta' èghuna'aghi neng jhâlân bhâghus ghi, pagghun di-budina lako, kaulâ bân panjhennengngan pagghun ma... Bhender? Bhender, Pak? Maka calaka' mon bâdâ orèng ca'na rèng Jhâbâ, nalèkana odi'na coma golek, nyekek, nelek, entek, matek. Ngartè apa enjâ' rèya? Mon bâdâ orèng nalèkana odi'na neng alam dhunnya ghun coma nyarè, namen cabbhi, namen jhâghung, namen bhâko, èngghi? Sèdhâng la ollè, èkakan, èdhâ'âr. Marè èdhâ'âr, èpakalowar, èngghi? Marè èpakalowar, tadâ' di-budina, matè, èngghi napa bhunten? Yâ padâ bi' sè èkandhâng rowa. Bhender? Padâ ta' padâ bi' sè èkandhâng? Karo lakana nyarè, ngakan, tèdung, akemmè, èpakalowar, èngghi? Matè. Kan la padâ bi' èkandhâng. La ta' bisa abhidhâ'aghi kamma adzan, ta' tao mon sè èkandhâng rowa. Padahal sè adzan dâlâ aghâjâ Mekka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yâ mon sè èkandhâng ta' ngèdhing, jâ. Èngghi napa bhunten? Santrèna Kè Zubairi adzikir, "Allahumma barik lana fi Rajab." Mon sè èkandhâng ta' tao ka bulân Rejjeb, jâ. Èngghi napa bhunten? Sè penting bâdâ rebbhâ èkakan. Marè ngakan acalathong. Marè ngakan akemmè, tèdung, ngakan polè. Di-budina matè. Kan la padâ mon sanèka. Bhender? Bhender? Ah, sopajâ ta' padâ, para tarètan. Èngghi? Samarèna alam dhunnya, alam napa? Kobhur. Mara tolongè. Ta' ranca'a, ta' ramo'a, ta' nyelbi'â. Jhâ' rèng bânnè bhungkana maronggi. Ta' ngoca'a, ta' akemmo'a, ta' akebbi'â. Pola la ta' andi' ghighi. Jhâ' iyâ sabhundhu' la karè sakonè'. Engko' apa sè èkakan, jhâ' adâ' bhundhu'na, yâ? Coma aèng malolo dhu botol. Lè' pacer-cer kèyaèna. Laèn. Laèn. Lanjut. Lanjut. Samarèna alam dhunnya, alam napa? Samarèna alam kobhur, alam napa? Alam akhèrat. Allah adhâbu dâ' ka Nabbhi Musa, "Yâ Musa, inni a'thaitu ummata Muhammadin nuraini kaila yadurrahum dzulmatani." Mohon maaf, mon nahwu soropa ta' teppa', pateppa'aghi. "Ya Musa," dhâbuna Allah, "inni, saongghuna sèngko', a'thaitu, arèya aparèng sèngko', ummata Muhammadin, dâ' ka ommatta Muhammad, nuraini, duwâ' cahaya." Anapa ma' èparèngè duwâ' lampu, duwâ' cahaya? "Kaila yadurrahum dzulmatani," ommat Muhammad jiyâ mon katemmon bi' duwâ' teng-petteng, ma' lè ta' posang, ma' lè ta' bingong. Dâ' remma, duwâ' cahaya nèka èpondhutta napa èbuwângnga? Mara tolongè. Èpondhut napa èbuwâng? Èpatèra'a napa èpatè'ana? Èjhâuna napa èsemma'ana? Kita akan diberi dua lampu, Bapak. Alhamdulillah. Èngghi? Dua cahaya. Anapa? Ma' lè mon atemmo bi' duwâ' teng-petteng, ma' lè ta' sossa, ma' lè ta' posang. Mator Nabi Musa ka Allah Ta'ala, "Wa man zulmatan ya Rabbi?" Napa duwâ' teng-petteng sè bhâkal èadhebbhi sareng ommat Nabi Muhammad, Ghustè? Allah ajâwâb, "Duwâ' kaghellapan, duwâ' teng-petteng sè bhâkal èadhebbhi sareng ommat Nabi Muhammad, zulmatul qabri wa zulmatu yaumil qiyamah." Gelapnya alam kubur, gelapnya hari kiamat. Kobhurân kaulâ bân panjhennengngan nèka petteng, kobhurân kaulâ bân panjhennengngan nèka petteng, alam akhèrat nèka petteng. Omma tao ma' kaèro, jhâ' padâ ta' toman nyèlono' ka kobhurân. Bâdâ sè ngoca' nga' nèka? Bâdâ. Bilâ sè katemmowan bi' akhèrat, ma' ngoca' akhèrat petteng. Bilâ sè toman tajroghub bi' bânnè kèron, ma' è kobhurân can bâdâ-bâdâ kèron. Bapa', Ibu, mon bâdâ kèyaè acarèta alam kobhur, bânnè kèyaèna marè nyèlono' ka kobhurân. Mon bâdâ kèyaè acarèta naraka, bânnè kèyaèna marè akeddhâl bâdâ è naraka. Ma' bisa acarèta naraka, karna onèng ka èlmona naraka. Ma' bisa acarèta kobhurân, karna onèng ka èlmona kobhur. Conto sanèka. Dokter spesialis kandungan sè bânnya' nèka lakè', kan? Èngghi? Èngghi, bhender? Spesialis kandungan binè' nèka rang-rang, Pak. Sè bânnya' nèka lakè'. Sampèyan andi' pottra binè', èparèksa'aghi. Bagaimana, Pak Dokter? Apanya, Bu? Keadaan kandungan anak. Oh, putri Ibu, iya. Bayinya sehat, normal. Cewek apa cowok? Oh, bersyukur kepada Allah. Lakè', Bu. Sakalangkong, Pak Dokter, kaulâ pancèn terro kompoy lakè'. Ma' parcajâ sampèyan ka dokter ghânèka. Lagi, lagi jhâ' dokter ta' toman ngandung. Bhender? Bhender. Makè dokter ta' toman ngandung, jhâ' rèng onèng ka èlmona kandungan. Kèyaè padâ, ta' toman nyèlono' ka kobhurân, kèng onèng ka èlmona kobhurân. Maso'? Maso'? Fahimtum? You know? You don't know? Conto polè, conto polè, èngghi. Rè nambhârâ ènga' mangkèn. Rèng Madhurâ dhâng-kadhâng bâdâ entar ka pasar mellè tellorra ètèk. Ngoca' ka sè ajhuwâl tellorra ètèk, "Bi', apa, Na'? Mellèya tellorra ètèk, ka? Bârâmpa? Sajhina? Èghâbây apa?" "Iyâ, remma, ghi, iyâ." Sè bâllu' bi' engko' mènta binè', sè duwâ' mènta lakè', iyâ mon loncong-loncong iyâ lakè' la. Mon sè bunter iyâ tadâ' sè binè'. Ma' parcajâ sampèyan, jhâ' rèng sè ajhuwâl tellor ta' toman atellor. Makè ta' toman atellor, jhâ' rèng onèng ka èlmona tellor. Paham? Paham? Kobhurân petteng, akhèrat petteng. Nèka dhâbuna Allah, "Zulmatul qabri wa zulmatu yaumil qiyamah." Gelapnya alam kubur, gelapnya hari kiamat. Tapè jhâ' kabâtèr masyarakat Bujur Tèmor. Èngghi, panjhennengngan kobhurrâ bhâkal tèra', kobhurrâ bhâkal ta' petteng, akhèratnya akan penuh dengan cahaya, penuh dengan sinar. Anapa? Karena panjhennengngan sebagai umat Nabi Muhammad akan diberi dua lampu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terro onènga? Terro onènga? Nabi Musa mator ka Allah Ta'ala, "Wa man nurani Ya Rabbi. Lèca' polè. Ya Allah. Èncan bâ'-bapa' sè è budi, èngghi. Ustadz Hanafi matè'è olar, kopi ta' dhuli kalowar. Tar Sampang nompa' kereta api, ngala' tampar pegghâ' tengnga'an. Ta' ghâmpang mon bâdâ orèng dhujân kopi, kèng mon ta' dhuli kalowar, ma' kaèna nga'-lènga'an. I'm sorry, bânnè nyinggung, sekilas info. Lanjut. Lanjut. Wa man nura ni ya Rabbi. Ponapa duwâ' lampu sè bhâkal èparèngngaghi dâ' ka ommat Nabbhi Muhammad, ca'èpon Nabbhi Musa dâ' ka Allah Ta'ala? Allah Ta'ala ajâwâb, "Nurul Qur'an wa nuru Ramadan." Cahaya Al-Qur'an, cahaya Ramadan. Tèra'an barokana bâca'an Al-Qur'an, tèra'an barokana apasa è bulân Ramadan. Mangkana torè siyappaghi pon Ramadan. Kaangghuy abâ' nèka apasa. Dhinggâl, makè abâ' nèka lapar sakejjhâ', asalkan kenyang untuk selama-lamanya. Abâ' pelka' sakejjhâ', poko'en seggher sajâng-lanjhângnga. Ètembhâng abâ' nèka, para tarètan, seggher sakejjhâ', tapè pelka' sajâng-lanjhângnga. Kenyang sakejjhâ', tapè lapar sajâng-lanjhângnga. Nèka musibah, musibah, musibah kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan. Na'udzubillah, tsumma na'udzu. Orèng odi' neng alam dhunnya nèka, tarètan, harus mau menanggung resiko. Ghi napa bhunten? Rèng-orèng jhâ' neng bhunten, pantè' ta' nandhâ' nanggung resiko. Ka tellasanna endâ', ka pasana ta' endâ'. Bâdâ? Bâdâ? Dâteng orèngnga. Sè kalambhiyân apa? Mon endâ' ka tellasanna, kodhu ghellem ka pasana. Mon endâ' ka ana'en, ya kodhu ghellem ka mattowana. Mattowana ta' èsapa, lakèna èghellu. Bâdâ? Sè kodhungan apa? Mon endâ' ka tellasanna, kodhu endâ' ka pasana. Binèna èghellu, mattowana ta' èsapa. Mattowana èkamoso, bâdâ? Dâr-bârâssa. Ya, mon bâdâ orèng endâ' ka ana'en, tapè ta' endâ' ka mattowana, ko' sapè ta' endâ', pentholla bakso dhujân. Ya, kan ghâmpangan bhâi ngajhi nèka, ngghi. Mon endâ' ka tellasanna, kodhu endâ' ka pasana. Mon lebur adhâ'âr dhurin, kodhu endâ' ècocco' dhurina dhurin. Bhender? Bhender? Sampèyan endâ' ka dhurin, tapè ta' endâ' ècocco' dhurina dhurin. Ya, mèmpè. Mon lebur andi' binè raddhin, kodhu endâ' nyamberri' bâlânjhâ bânnya'. Rèng raddhin bânnya' biayana. Palappana mowana ta' cokop 25 èbu. MS Glow 350. Wardah 450. Apolè Ultima, pakè pelembab, bedak padat, bedak tabur. Pakè krem malam, krem siang, pakè vitamin Suzu, pakè Red Jelly. Mon sè è budi rowa, Viva nomor 4. Ta' osa bedak padat, sabâ' ka pèrèng, tabur, yonges, ya. Adhâ' capo' gerimis, nampes beddhâ'ân. Mapa hajrata beddhâ' engko' rèya kana? Iyâ, mon ta' endâ' nyamberri' bâlânjhâ bânnya', jhâ' abinèan rèng raddhin. Nyarè sè bu-ngambung bhâi nga' ro. Enjâ', ta' tolèya, todus. Mon endâ' ka tellasanna, kodhu endâ' ka pasana. Puasa akan menjadi cahaya. Ngghi, akan menjadi cahaya è dâlem kobhur, bhâkal menjadi cahaya nang alam akhèrat. Makè nalèkana odi'en jrâghâna terop, èngghi. Wuh, tokang sèwa listrik, kèng ta' apasa, ta' maca Qur'an, padam. Pa? Padam. Napa nèka? Oh, alhamdulillah. Akhirnya kau datang juga. Kenapa sih kok sering terlambat? Syukran jazilan. Mandhâr maso' sowarghâ bi' lam-talema. Mon kopi nèka sèttèl bi' susu, tarètan. Dhâddhi kopi susu. Kèng palaèn, jhâ' padhâddhi sèttong. Kopi-kopi, susu-susu. Èngghi. Ya. Mon pas èpadhâddhi sèttong, kopi susu nèka, boh, tanazu', bertentangan nèka, tarètan. Anapa? Karena kopi ngajhâk tangè, susu ngajhâk tèdung, tarètan. Iyâ, ma' ngonjhâng engko' bâ'ân. Iyâ, dâ' rèya tang pidato, la. Cocok, iyâ, ta' cocok, iyâ, rèya, la. Èyonjhâng polè, dhulâ, ta' èyonjhâng polè, bânnya' sè ngonjhângaghiyân. Gara-gara konjhângan ka bujur tèmor, iyâ, bân malem, kulâ è compo', bâdhung tello', konjhângan dâ' enna' pas sakalèyan, pas. Cuma sekilas info. Sekilas info, jâmâ Pak Dul Mukmin, sekilas info. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Ramadan, Bapak, èngghi? Ramadan, èngghi? Biyasana Ramadan bhâkal dâteng nèka, osom tamen napa? Jhâghung, èngghi? Posang kok, ra? Terro ta' bhântala. Oh, osom langsep, seppè. Wa nurul Qur'an. Èngghi? Kenalkan, na' poto kaulâ bân panjhennengngan membaca Al-Qur'an. Bapak, mon lambâ'. Èngghi? Cokop pidato, ngghi. Sajhâm korang 10, kaulâ, Pak. Jhâ' ro-nyoro bânnè panakenna, kok. Mattowa. Mon ka kiyaè makè dâ-ngodâ ngèrèng kasokan, kiyaè. Dâ' iyâ, ra. Ollè towa ta' atoran. Mon èparèksana kiyaè, dâ' remma terros ngèrèng kasokan, pol-empolna maju. Ngèrèng kasokan kiyaè. Dâ' remma terros. Iyâ, mon ngèrèng kasokan, iyâ toronna bhâi engko'. Ma' rèpot, ngoca' ngèrèng kasokan tako' toron. Ngoca' terros cangkolan. Mon kaulâ nèka barokah tadâ', mon tola bâdâ, tarètan. Shallu ala Nabi Muhammad. Bapak, Bapak, Ibu, mon na'-kana' lambâ' SMA, nèka ghi' ngajhi, tarètan. Nèka mon è Jhâbâ, lho, ta' onèng Madhurâ. Na'-kana' mangkèn ma' dhâddhi SMA, SMP, mon la bânnya' ta' ngajhi. Korang parèksa mon è Madhurâ. Ampon molaè. Berarti pandemi nèka, no. Pandemi nèka wabah yang mendunia. Tao mon, èngghi? Kaulâ bânnè abhânta pandemi. Na'-kana' sè ta' endâ' maca Qur'an. Èngghi? Mon kaulâ lambâ', tarètan, SMA ghi' ongghâ ka langghâr. Na'-kana' mangkèn SMP nèka taghi pon la ta' ongghâ. Bahkan MI SD kelas 6 pon la ta' endâ' ngajhi, non. Bhender? Bâ kènga'è, Pak, èngghi. Bahkan dhâng-kadhâng bapa' èntoman mondhuk, embu' èntoman mondhuk, ana' ta' èpamondhuk, Pak. Bâdâ? Bâdâ? Odi' ghi'en. Sè lanjhâng omor. Lah nèka tantangan para tarètan. Rasulullah maènga', "Allimu auladakum fa innahum ya'ishuna fi zamanin ghairi zamanikum." Buruk ana'na bâ'na kabbhi, karna ana'na bâ'na kabbhi jârèya bhâkal odi' neng sèttong zaman sè zamanna ta' padâ bân zamanna bâ'na kakabbhi. Lambâ' kaulâ bân panjhennengngan ghi' tadâ' HP, èngghi? Mangkèn bâdâ HP. Lambâ' kaulâ bân panjhennengngan ghi' ta' andi' sapèda montor, mangkèn bânnya' andi' sapèda montor. Sehingga na'-kana' bilâ ampon la kennal ka HP, kennal ka sapèda montor, asalla abâli ka pondhuk pas ta' abâli gara-gara panyakèt sè duwâ' ghânèka, para tarètan. Paham? Paham? Èngghi napa bhunten? Ayo, nèka. Tebbhu manis bhungkella, mon konco'an cèya. Sè pènter ngajhi kan bapa'na. Ana'na, jhâ' endher kadu'. Sè tokang pidato, kan sè neggu' mik rèya. Tang ana', jhâ' endher kadu', ghellem ngajhi napa bhunten. Sè mandhi pangocap, bhuju'en. Bhuju', ghi' ta' sobbhu tomo ju'-toju'. يا كافي، يا غني، يا فتاح، يا رزاق، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حنان، يا منان، يا قديم الإحسان. Rèng lambâ', mon sè binè' teppa'an ngandung, maca sorat Yusuf. Na'-kana' mangkèn, sè binè' teppa'an ngandung, bânnè maca sorat Yusuf, mokka' YouTube. Bhender. Tebbhu manis bhungkella, mon konco'an. Sè alèm, bapa'en. Sè dhâddhi ghuru, embu'en. Ana'en, jhâ' endher kadu'. Ghellem mondhuk napa enten? Ghellem nyarè èlmo napa enten? Sè mandhi pangocap, ma'ajâna. Na' potona, jhâ' endher kadu'. Kan ènyamaè bhuju', polana ghi' ta' sobbhu ju'-toju'. Mon na' potona, bhuker, makè sobbhu, pagghun calèker. Bhender. Su'adon ghâyâ Mekkah. الصلاة خير من النوم. Kemma na' poto? Jhâ' adâ' sè jâgâ. Karo ngerrok or-saotan lakè binèn. Encan sè lakè, ngger. Binèn nyaot, ngger. Tebbhu manis bhungkella, mon konco'an. Konco'an tebbhu sè cèya, mon terro manis padâ bân bhungkella, tamen polè. Na' poto, mon terro mawarisi kasolèhan bângaseppona, kaalèman bângaseppona, tamen polè. Ya jhâ' tamen tengnga tebbhu. Tamen neng è lembaga pondok pesan. Tamen neng è lembaga pondok pesan. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Ayo, bhâkal tombu na' poto, na' poto. Sè ka'dimma na' poto nèka, para tarètan? Na' poto khalfun yang tidak bisa mewarisi, nèka napa sè ampon èkandi' para bângaseppo, bapa'en, embhâna, bhuju'en, buyutta, nèka ahli abhâjâng, ahli sojud, ahli roko', na' potona adha'us shalah, ta' abhâjâng. Bâdâ? Bâdâ. Embhâna ahli berjamaah, ta' toman tobâng jama'ana. Bâ, teppa' ka na' potona, ta' abhâjâng sakalè. Ellos. Iyâ, mon listrik, iyâ ellos, jhân tèra'. Bapa'en, bânnè coma Ramadan sè apasa, Rejjeb totok, Sennèn Kemmès totok, awal bulan, tangghâl 1, tangghâl 2, tangghâl 3 apasa. Ayyamul Bid, tangghâl 13, 14, 15 apasa. Sennèn Kemmès apasa. Teppa' na' poton, pas ta' apasa. Bâdâ? Bâdâ. Nèka sè èpaènga' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, kalabân ngajhi è malem mangkèn, torè ana' poto kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, kenalkan kepada Al-Qur'an sedini mungkin, kenalkan ana' nèka kepada pendidikan agama, nèka ta' ghi, pasemma' na' poto nèka dâ' ka ulama, ka alim ulama, nèka ta' ghi, ma'lè na' poto kaulâ bân panjhennengngan lakona, ahlakka, dhâbu-dhâbuna padâ bi' bângaseppona sè bhâghus. Allahumma, Allahumma. Pon, terakhir, ka'ento ghi' bâdâ salèrana sè molja, Kiai Haji Khairul Mufid, kurang etis mon kaulâ masih melanjutkan ceramah. Èngghi? Ta' osa abit-abit, sè penting marè ngajhi bâdâ perubahan. Ngghi, sè penting marè ngajhi nèka ta' ghi, bâdâ perubahan, nilai tambah kebaikannya, sanajjân sacap-cap, kong-langkong bânnya'. Amin. Allahumma amin. Terakhir, peringatan 1000 arè ta' kodhu ngeppas bitonganna. Biyasana mon è Jhâbâ, 2 taon 10 bulân èpateppa' tangghâl 10. Korang parèksa mon è Madhurâ. Mon peringatan 1000 arè, èpateppa' bitongnga ghi. Teppa', ta' kodhu non. Anapa ta' kodhu ngeppas? Mohon maaf. Karena sè andi' kakowadhân, sè bisa masalamet dâri sèksa kobhur, sè bisa masalamet dâri sèksa naraka, bânnè bitongan 1000 arèna. Rèng dâpor biyasana cè' fanatikka. Dâ' remma ma' pah èsèt-èrsèt? Jhâ' rèng bâjâna samènggu sè kapongkor sè salameddhân 1000 arè. Ma' pah èèrsèt sampè' satèya. Ma' ghâ-tegghâ'ân ghâllu. Jhâ' sè è kobhurân bâjâna ngakan, pas ta' ngakan. Bâdâ sè ngoca' nganèka, bâdâ? Ngoca' emba binè', bânnè dâ' iyâna. Mon masalah ngakan, apa ghun ngakan? Jhâ' rèng kaèna bâjâna samènggu sè kapongkor sè èsalameddhi ma' bhuru satèya. Samènggu ri'-bâri'ân sè èsalameddhân ma' bhuru satèya. Ma' ghâ-tegghâ'ân ghâllu na' poto jârèya. Kaèna ma' pah èberri' nasè' bârui. Bapa', korang dâri 1000 arè, ollè. Ngeppas, ta' kabhâghusân. Korang dâri 1000 arè, ollè. Lebbi èrsèt dâri 1000 arè, ta' napa-napa. Karna sè andi' kakowadhân, bânnè bitongan 1000 arèna, sè andi' kakowadhân, sadhâkana, sè andi' kakowadhân, dhâbuna Kè Zubairi ghellâ', du'âna na' poto ka bângaseppo, sè andi' kakowadhân, bacaan Al-Qur'anna. Korang dâri 1000 arè, salameddhân, ta' napa-napa. Ollè, Kèyaè? Ollè. Sè ta' ollè nèka mon ngorangè bitongnga pasa. Èrsèt, Kèyaè, ollè? Ollè. Sè ta' ollè rè mon ngèrsèt bângkè tatangghâna. Paham? Paham? Dhâddhi, peringatan 1000 arè ta' kodhu ngeppas 1000 arè, karna sè andi' kakowadhân, sè amanfaatèn dâ' ka 1000 arè ènèka para tarètan, bânnè bitongan 1000 arèna, tapè bacaan Al-Qur'annya, sedekahnya, du'âna sè odi' kaangghuy sè matè, para tarètan, bacaan Yasinnya. من دخل المقابر وقرأ سورة يس خفف الله عنهم وكان له بعدد من فيها حسنات. Sapana orèng sè entar ka kobhurân, pas na' potona ghellâ' maca Yasin bâdâ è attassa kobhurân, orèng sè èkobhur ghellâ', خفف الله عنهم, sèksana èpadhâmmang. Sè asalla èpènthong 1000 kalè, coma èbhukbhuk 2 kalè. Encan bângaseppo, "Adhu, Cong. Engko' la ta' ngèra jhâ' salamet, na'. Remmek engko' la, abâ' rè bucco' la, bâdâ karè napa, Cong? Engko' la pasra, ra. Uh, engko' remmek èpènthong bi' Bânakèron. Ma' ètè'-dântè' ma' tadâ' pènthongan sakalè, Cong. Sèdhâng la ngabâs, pah locot, Cong, pènthongnga Bânakèron. Arapa? Tang kompoy maca Yasin, Cong." وكان له بعدد من فيها حسنات. Bânnè coma sè è kobhurân sè amanfaatèn dengan bacaan Yasin. Sè maca Yasin padâ ngaollè ghânjhârân sajumlana orèng sè bâdâ è kobhurân ghânèka para tarètan. Alhamdulillah. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita numpang mandi. Kalau bapak ibu masih merasa kurang, Badrus Sodik siap kok diundang lagi. Ma' pah èbâr, patabâr, pah cocok mode dâggi'. Mon bâdâ lebbina sè èatorraghi abdhina, pètodhu dâri Allah. Kèng mon bâdâ kakoranganna, èangghep essem, rusu, nyar-ngalanyar, ta' teratur, tidak sistematis ceramahnya. I'm sorry, my brother. Badrus Sodik secara mutlak sè andi' kakorangan nèka para tarètan. Mandhâr èsapora bi' Allah Ta'ala. Tiada gading yang tak retak, tiada mawar yang tak berduri, tadâ' manco' sè ta' bâceng, tadâ' manossa samporna. وقد يرجى لجرح السيف برء ولا برء لما جرح اللسان القلب. Kalau pedang lukai tubuh, masih ada harapan untuk sembuh. Tapi kalau lisan sakiti hati, ke mana obat akan dicari? Kalepon cetthot gulana mèra, sala lopot nyo'ona pangapora. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.